اچھا، بوش۔ ہاں، ہاں، جا۔ کجا روگ ئے؟ روگن ءُ پیماز کرتگ۔ تو گاڑی چلانا زان ئے؟ بالکل سر۔ گاڑی کئیگ اِنت؟ سالیں بلوچ۔ گاڑی روگ ءَ۔ اے گاڑی کئیگ اِنت؟ ہاں۔ اڑے، اڑے بند کر۔ اڑے بند کر سلو۔ جگر ما وہ پکنک آیا۔ درد ما وہ پکنک آیا۔ اچھا۔ اوت بلو، باقی دلو۔ مالے۔ انگو، انگو، انگو۔ اے بات تو اپنے منے چارے۔ چائے رنگ برحال سک شوقیں، ورگا بارے چونے۔ تا۔ نا، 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 اے گپا مکن۔ اصل ما بنائی تا۔ علی بخش چائے والے نا۔ علی داد۔ علی داد میں شر سنگتی اڑے۔ تئی پوٹو چیا بکشیں؟ ہمے پوٹو کشے ہم۔ چو کار کنگا، سیر ڈلگا۔ سلمان چونے تو جان؟ شکر ہے۔ کئی؟ جی دل جان۔ ہاں۔ ارے سکول وقت جاؤ جان۔ بتاؤ سر، بہت تو بہن دے۔ مسالہ کم شنگ بنا۔ تو تر نہیں بولے۔ کیمرہ کجا رے شنگو۔ کیمرہ نہیں، نہیں، گاڑی ابھی۔ گلو گاڑی، کیمرہ۔ کجا گئی رے؟ مائی گئے، ہاں؟ مائی گئے۔ کجا مائی گئے؟ منی لے مینگی۔ مینگے، مشکوئے۔ مشکوئے؟ تاو زامجا۔ ما گو منی حیال ہم نا۔ ہاو، حیال تو گو۔ ہاو، ادا ترا شاباش ہے۔ ادا ترا شاباش ہے۔ ہاو، مسالہ جتا۔ ہاو۔ یہ مسالہ ہے نا؟ ہاو۔ مچھلی پرائی مسالہ۔ اچھا، پرائی مسالہ ہمیں جتا، ہاں۔ لیمبو جتا۔ ایشی ما بلر کناں بلے۔ ہمارا اسپانسر نہ کتگی۔ ہاو یار۔ وہ تو ساگ دیر سے تھے وہ۔ مفت ہودا یہ ایڈورٹائزمنٹ میں۔ ایشی بلر کنا۔ او، ما نام بھی یار کو پمٹ چاہ رہے۔ بڈگ اصل بلوچی۔ آؤ، مئے کرا گیشتر کارمر بھی سر رد ہاؤ۔ دیتی، جی۔ آؤ، چلو رد دے گئے۔ اسد۔ بالاچ قادر چلو اسد، گاڑی یک اور تو جستی گون ترا چیں۔ کیمرہ دیما ترین ما ہاں، جستی کن نیشی۔ ہاں، ہاں، کیا اسد کوئی؟ اسد، جستی ما ترا کنی۔ چریں بلوچیا بولم چیا گوشاں؟ بولم۔ اشکیل چیا گوشاں؟ میہ چیا گوشاں؟ میہ چیا گوشاں؟ نی جاسن تو بگوشے، بولم چیا گوشاں؟ بولم استاد ہمائی گوشاں کہ پسا بنداں۔ اشکیل۔ اشکیل ہمائی گوشاں کہ ہرا بنداں۔ ہرا نا، اشکیل۔ تو ہچ مگو نا۔ یہ اشکیل گوشے بھی تو ہاں۔ واہ یار، زبردست۔ بچارے منی گو سلمان مانا یک کے۔ ہاں۔ اچھا، دیکھ تو چیز اس کو۔ ما میہ جو اس کو اسد دا۔ ہاں۔ اسد دا منگو میہ چیا گوشاں؟ ہاں، تو میہ ہمائی گوشاں کہ میہ یک داری ٹوکگ بی، آئی یک سادے بندگ بی۔ ہاں۔ پدا پسے بندے یا کیارے بندے، گوکے بندے، آئی گوشاں میہ۔ اچھا۔ بولم چیا گوشاں؟ بولم چیا گوشاں؟ ہمائی کہ پس گٹے دینتے۔ پالام۔ پالام ہمائی کہ ہر بڈا دینتے۔ منا جس مکا، اسد دا جس کا، کراچی نشتا ملیرا۔ رات چیا گوشاں؟ شمے نے داشتا، بولم گوشاں۔ بولم چیا؟ میچے ما بولم گوشنے۔ بولم ہے، بولم۔ ما بولم گوشی۔ بولم، بولم یک چیز ہے۔ تو غلط ہی کنی گا۔ تئی ہند ءُ دمگانی مطابق غلط۔ ب و ل م۔ او بولم۔ ہاں، بولم۔ ایشی بولم۔ گڑا مشا بولم۔ ما کہ بولم گوشن تا۔ گڑا بولم، بولم۔ تو یار۔ مولما چیا گوشاں؟ ہاں؟ مولما۔ مولما چیا گوشاں؟ مولما مئے کرا۔ ارے چی کرے؟ استاد، اب گٹا کے تو چنگے دیکھ چیز یار۔ زیادہ مگرا دے۔ زیادہ مگرا دلو، بیا ورگو ورگو۔ چیز ما بندے بلے ہو۔ ورگو ماہی تو کجا؟ بلے یک چیز ہے، بھائی، سر، تیار ہے۔ میرے پچا ماہی جا۔ یک چیز مت کر۔ ہما مردم نے پٹک بی۔ ہاں، کہ پٹک بی جی، آ سک۔ چو مکا، چو مکا۔ دلو اصل نام دل مراد ہے، وہ یاد کنئے گپا۔ دل مراد۔ بس بھیڑ ہے۔ بس